Ei na var na zawnga chun, zani khan damnaw kanna thu kin zuk thung la kan, case is in, kin committee a chu lai chu, thilpek hang dan hai khawm kha, kai ti tin mo ei thaw hang ti kha, kohranin te hang hril sa. Ṭap hai ṭappui, ṭap hai ṭappui thei rawng a kohran nu ṭhalai pawl khawm chin sin a, chu lungril ei lang nei a khawm pu Pathien malsawmna an chin ti chu chieng takin an Keini khawm nuhmei pawl hai khawm phone ringawtin kan hang hril a, Nk. Angela khawm ring lo kar takin, natna inrik takin a na a. Chu chu hang hriet phut a, mak khawm ei ti a, eini khawmin. Amiruokchu thil po po sa tak le ṭha tak chu ei chana um vawng a nia, tu ang khawm hieng ang te lai hi. Ei mamaw le ei tuor hai khawm ama chun a hriet vawng a, ei tuor zo naw ding hai khawm ei tuor tir naw ni a, a nauhai ei ni a, chuleiin chun ei chunga thil um hai hi lungawi taka tuor thei dingin Pathien kuoma ṭawngṭai la min la, Pathien hi ber la min la, hang nuom a. Chuleiin chun vawizan ni hin kohran hai le ṭhalai hai le, nuhai chawp le chim tak ni sien la khawm kan hang siem a. Hieng zan hi ei hang fe khawm hi a ropui em em el a. Ei upa pa'n a zuk ti angin ṭap hai ṭappui a, lungngai hai ei lungngaipuina, natna tuor hai khawm, iengkhawm ei thaw pek thei naw khawm a, ei tuorpuina la hai le. Chuongchun ei lainatzie hai vawizan ni hin eini hai khawmin hang entirna hin keini nuhai khawmin tlawm ni sien la khawm vawizan hin hi upa pa kuoma hang inhlan ka ta, Nk. Angela khawm hi paisa tlawm te hi Pathienin mal mi sawm pek sien la, hi ama khawm an enkawlna ding tiin nuhaiin kan thei ang angin kan hung thaw hi Chawngpu pa kuoma hang inhlan ka ta, chu chun ka hun ka hmang zo ni ang raw se. Ruolnu Angela chanchin kan hang hriet khan, zing tieng kei khawm chanchin ka hriet khan ka beidawng a, lo ka fie a, ka lung an hawi naw em em, sim khawm ka thaw thei naw a, kha U Ram ka hung phone, nu reng ka phone nawk nghal a, ei chana thil hung tlung hi, zani a ei zuk ti ang le, ei upa pa, U Ramsan khawm kan hang leng a, i lung sukrim naw rawh ka hang ti a, mihriem ei inhnemna chun i lung sukrim naw rawh ei ti a, chu ei chana thil a hung tlung tak tak hin chu, a mi tuorpuitu ding tu Pathien ei innghat ei ti khawm hin, ei innghat zo naw a ni aw ti ding khawp hi le na um hlak a, ka hang ngaituo nghal a, Angela tieng nekhan chu U Ram kha ka hang ngaituo nghal a, a thil tuok te hi aw ka ti a, kei khawmin thaw pek thei ka nei naw a, ka lung kha lo inrim ve em em el a, a ṭhalai chanpui haiin vawizan ni hin kan reng elin kan hung nuom. Amiruokchu ei khawtlanga val zan program lo hung intuok a, mi hre thiem tho an ti tu khawm, general bek bek khan inhril loin OB ang awm po hai chun hang fe ang ei tiu a, ei thei ang tawk tawkin eini khawmin ei ruolnu te chu a pa hang hnem ei tiu a tiin kan hung inbiek rawn a, kumbul rorel a kan rel angin keini khawm ṭhalaiin kan thei ang ang te chu ama khawmin tangka tlawm te ni sien la khawm damna ṭha tak a hung chang thei a, chuongchun in le lo a, eini hai ei reng el a lawmthu ei hril tlang thei nawkna dingin ei ṭawngṭaina eini khawmin hre seng ei tiu a, keini khawm ṭhalai kan thei tawp hi taksa rama ngaituo ding le zuk en ding chun hmusit um tak a hlaw bel thei, amiruokchu kan thei ang anga kan hung thaw lawm ve a ni leiin, a pa, ei upa pa kuta keini khawm ṭhalai chun hang inhlan ve kan ta, chu chu kan hung hang zo ni el raw se. Mani kohran khawmin ei thaw dan pangngaiin, damnawhai chunga ṭhangpuina, a tam leia thil pek chenna kohranin ei tuorpuina nia, an natna, an harsatnahai ei chikpuina. Hi te hin kai te lem chu an damdawi hai zuk thaw an ta chu kha chu, hmang an ta ti, ti khawp lem chu chen naw sien khawm, kohran ei tuorpuina nia, ṭap hai ei ṭappuina chen sien la. Tuhin Pathien hmingin ei pa kuom inhlan ki ta. Le lawm a um nuhai khawm chen hai sien la, ṭhalai pawl khawm. Taksa hmun khat anga ngaiin ei unaupa'n thil tuok chunga eini khawm ei lo nat vawng a tuorpuina thil hai hang pek a, hang lo ngai thaw hang um tak hang thaw a. Amiruokchu ṭawngṭaina ei rengin hang nei i la ti chu, ṭawngṭai hang nei a. A san chu thil pek hin kai khawm ei thil pek chu kai khawp chen a naw. Kawtkhar Mawi bula kutdaw. Thil pektuhai chun an pek vawng, amiruokchu mamaw pek fuk um naw ti hi ki ngaituona um zel chu. Amiruokchu Johan hai, Peter hai chu, Peter chu Kawtkhar Mawi bula chu kutdaw a lo um a. Tangka le rangkachak hai iengkhawm pek ding che kan nei. Kan nei sun, Nazareth Isu Krista hming, a zuk ti tak hin. Damnaw kanna thaw hin, thil pek beisei a, thil pek ei ka pek hang lei ringawt a che lo hin. Hi thei hin kai te an mamaw phuruk nawh. Mamaw phurukna an mamaw tak chu damna chena. Damna hang chun Nazareth Isu Krista hminga mipui fekhawmtuhai ni a, hi zawng zai, ṭhalai pawl chen le, nu chen le, that ko chen, thawtuhai khawm chen so. Ei ṭawngṭaipuina hi a mamaw. Ei pekna chen. Thaw thei mani nei naw leiin a mamaw pe theitu. A mamaw tinreng i nei a, aw Pathien beram te. Chu lei chena tuhin Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ta, Angila khawm chen sien hi, a pa tak khawm chen sien la, a ni khawm hin insung ta hen, damnawhai, chau chun hi insung ta hen, Pathien kuoma taksa le thlarau damna ṭha, hriselna hai hung dong. An rongbawlna hai, ṭhalai tieng khawm chen sien la, chun zoma um lawk thei ta hen. Hi tuhin ei rengin Pathien kuoma. Ṭawngṭaina. Zani zan khan chu kei khawm ka buoi tawp a. Khang ang khan thei ang ngen ṭawngṭaina kan nei a. Zani zan khan thei tak kei ka thei thei ngen ka lo ṭawngṭai ve a. Ka naunu ta dingin ka ta a. Hi voi zan a bikin. Mihriem mi nei ngaituona khel tieng thil ei tuok hlak a. Ana chu zani zana ka lungrila um chu, hieng thil ka hang tuok khan ma ki in. I mei chang tu khawm khun, i mei chang a ta bei sukdong a. A ta vang vang a. Kei khawm ka ngaituo i ngam aw ka ti chu lai ten ka lungril a um a. Ei kohran a hin kei neka nasa taka harsatna lo tuok hlak u ka ngai dam ka ngaituo a. An lo ti u thiem de aw ka ti an ki ta, ka ruolpa mi, ka ruolpa khawm kha a kum a hang tuok hai dam kha. Ring ngai hi dam dawk ding nei ring naw. Ama khawm kha mak tak el in. Chu voi tu khan lo en ngai hai nu kha. Ate keini ka ni kum vui kha nang ta. An tawt in mi pathum. Ovi ka ta ki khawm chen. Khang ang khan midang hai in thil nasa tak an lo tuok hai. Rapthlak tak tak i lai chung khawm chun. Ei kohran a mi chu mi ri siam naw ei na. Daringmawi hai khawm kum ka tlungin. Pa nau ti enkawl in a hang enkawl a ka zuk ngaituo a. Sum tin ka hang khan tu khawm a tuor naw hai um naw a. Kei hin ka tuor hi i mani chung le. Hi ka tuor awm ding reng a ni te ti chu. Zani zana ka ṭawngṭaina kan hlan naw na. Na ki ta, upa na zuk thim. Tuor thei, na thei, dam thei, a mi la si mei vang nei na tak chu ni ti chu. Hieng hi da kei khawm. Ka chau khawp el a nasa takin, ana chu. Hi chen ngirmuna, nan nan tawka, ka hang in ka thei na he pi takin. Nakie hin chun lawmthu la hril ka ta ka ti a. Ei kohran laia mimal te te, ka insunga mi hung kan hai lawm um ka ti a, tam takin mimal sengin mi kan a. Ṭhen ṭhen fak ding, dawn ding hai chawiin, ei kohran ṭhuoitu hai khawm chu khial ding a. A mimal zawng khawm, nunghak hai khawm nai sina chu khial ding a thei ang ang a pu tieng a hma lo tu a mi kohranin kan chunga in thil ṭha thaw hai ropuiin mak ka ti taluo a. Ngai nunghak hai tlangval hai, nu hai khawm pa hai khawm kohran ṭhuoitu hai khawm. Chu u le sang mi hmangaitu hai khawm. Kan dang nasa a hin tieng khawmin. Pu Rofi mai nupa khawm zaru ṭha ni na zara. An mi tlar tam ngai naw a. Hi harsatna nena kan chungin Pathien ropuizie ka hmu a, ropui ka ti taluo a. Chu chu Pathien ropuizie le Pathien thil mi thaw pek ka zuk puong langna na. Ṭawngṭaipekna khel tienga thilpek hai nasa tak takin mi lang thaw hai chu. Pathienin a let tam tak le malsawmna tam takin, ei kohran nupui, ei kohran bik takin, kohran pa hai le ṭhalai pawl hai khawm le mimal po po khawm, malsawmna tiem seng ruol lovin Lalpan thu pe malsawm raw se tiel ti chu ka puong sa ni raw se. Lalpa ṭhat lai, mi reng nei lo, mi suol tak ni, zing si, hmangai ni mi enkawl zing hi ama. Ka suol zie kan hriet suol po le hmangaina ka hmu suol pei, i hmangaina hi a va thuk de. Lalpa ṭhat lai i reng nei lo, mi suol tak ni zing si, hmangai